Yoo, miikpee nyɛ kɛmiiba maŋ nitsɔɔmɔ kɛ shwɛmɔ adafi nɛɛ nɔ. Atsɛɔ mi Moss, miji nyɛgwantalɔ. Ŋmɛnɛ, wɔmiikpee mɔ hee kɛmiiba wɔteŋ. Asheɔ lɛ gbeyei yɛ jeŋ kpokpai nɛɛ fɛɛ anɔ. Nyɛbuuu saa. Wɔle momo akɛ gbɔmɔgbelɔ kpanaku ni. Egbɛi ji Tɔŋtɔŋ Yoo Anopheles. Anopheles, jiemɔ ohe shi otsɔɔ wɔ. Misumɔɔ bɔ ni miyɔɔ lɛ, kɛ bɔ ni migbɔmɔtso lɛ yɔɔ. Gbɔmɔtso ni yɔɔ hiŋmɛii, ni naa nii fɛɛ kɛbɔleɔ shi shikome. Miyɛ kpãa srɔto ko yɛ miyitseiaŋ ni naa ba. Ehaa minuɔ nii ahe oya. Miyɛ fiji ni yɔɔ hewalɛ, ni haa mikpeɔ kɔɔyɔɔ kɛ naji ekpaa, ni haa midaa shi be mli ni mishɔɔ la lɛ. Misumɔɔ be ni miyɔɔ lɛ. Daa gbii enyɔ kɛyagbe gbii etɛ lɛ, mikɔɔ mɛi enyɔ. Be mli ni mitaoɔ la lɛ, ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ esa ni yoo aye nii. Eŋɔɔ minaa akɛ minyɛɔ miŋmɔɔ wɔji aaafee 50 kɛmɔ 200 shikome. Nɔ ni hiaa mi pɛ ji, nujɔɔ yaa naa, nubui amli, aloo tɔkoi ni nu tara mli. Jɛmɛ ni mishwereɔ yɛ. Nɔ ni ji oti ni haa misumɔɔ mihe ji, be mli ni mishɔɔ la lɛ, mihaa atridii. Ebaafee bo naakpɛɛ nɔ hewɔ ni gbɔmɛi adesai tsɛɔ mi Anopheles. Obaajwɛŋ akɛ gbɔmɛi adesai ni heɔ amɛyeɔ akɛ hewalɛ yɛ gbɛi ni akɛhaa lɛ baaha mi gbɛi ni yɔɔ oti, yaka gbɛi moŋ akɛha mi. Mile nɔ ni mila shɔmɔ shikome pɛ lɛ, nyɛɔ efeɔ gbɔmɔtso lɛ. Shikome kɛ mikɔ amɛ pɛ lɛ, be amɛhe ebɔi dɔɔ, gbedemɔ, yitsogbamɔ, hewoji miiwa amɛhe, shwee, hekpokpomɔ, no pɛ kɛkɛ lɛ, atridii ejie ehiɛ kpo. Eŋɔɔ minaa akɛ mikometoo minyɛɔ migbɛɔ atridii hela nɛɛ mishwaa. Kɛjɛ Boka kɛyagbe Anai, Wuoyi kɛ Kooyi fɛɛ, Ga, Bantama, Tamale, Hohoe, Savelugu, Takoradi, Anloga aloo Prestea. Mikɛtsɛɔ gbɔmɛi fɛɛ, hii aloo yei, onukpai kɛ gbekɛbii fɛɛ. Mijieee amɛteŋ mɔ ko mɔ ko kɛjɛɛɛ mli. Nɔ ni woɔ mi hewalɛ po ji, mmuawai ni shiɔ yɛ la mli lɛ, nyɛɔ egbeɔ yei hɔlɔi kɛ gbekɛbii ni afi shɛɛɛ 5. Bɔ ni minyɛɔ mitsakeɔ gbɔmɛi ashihilɛ mli, kɛjɛ ohiafoi anɔ kɛyashi shikatsɛmɛi anɔ, kɛjɛ mɔ kome nɔ kɛyashi shiantsomɔ, kɛjɛ jaku maŋbii, nitsumɔi kɛ maŋ fɛɛ anɔyaa. Tsɛ kooloo bibioo tamɔ mi. Misumɔɔ mihe naakpa. Obaasumɔ ohe, kɛji oyɛ hewalɛ tamɔ mi. Ole nɔ ni misumɔɔ waa yɛ mihe? Akɛ, nyɛ gbɔmɛi adesai le nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ mihe. Shi kɛlɛ, mishwereɔ. Nyɛle mi kɛjɛ blema. Nyɛle miwoji aŋkri kɛ dekai fɛɛ, kɛ hei ni mishwereɔ yɛ. Nyɛle bɔ ni, be mli, kɛ hei ni mikɛ atridii hela nɛɛ tsɛɔ mɛi. Nyɛle akɛ, kɛji ogbɔmɔtso bɔi atridii hela he okadi kpojee pɛ lɛ, ayɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ akpaa shi kɛnaa. Kɛji ona atridii hela nɛɛ, esa akɛ okɔlɔ otsofai fɛɛ, koni enyɛ egbe atridii mmuawai lɛ. Ole krɛdɛɛ hu akɛ obaanyɛ otsi hela nɛɛ naa kwraa kwraa kɛji owɔ tɔŋtɔŋ bu ni awo lɛ tsofa, aloo kɛji oshi tsofa ni blɔfo tsɛɔ lɛ mosquito spray kɛ mosquito coil. Nyɛle akɛ kɛji owɔ tsu ni kɔɔyɔɔ tsɔɔ mli lɛ, ni nyɛkɛ mama ha nyɛhe jogbaŋŋ lɛ, no hu nyɛɔ etsiɔ atridii hela nɛɛ naa. Ejaakɛ minyɛɛɛ makɔ bo kɛtsɔ mama mli. Shia ni yɔɔ falefale ni atiaa nu kɛmaa shi lɛ, mihi. Kɛji oshɔɔ nu ni bua shi lɛ, ehaaa minyɛ mashwere ni magbɛ atridii hela nɛɛ mashwa. Nyɛle waa mɔ ni ji, kɛ nibii ni nyɛfeɔ fɛɛ, shi lolololo lɛ, nyɛhaa mi gbɛ ni mikudɔɔ nyɛshihilɛ kpakpa nɔ naa mli. Te efee tɛŋŋ ni misumɔɔ mihe?